قبلہ ڈاکٹر صاحب، کچاوے ٹردے ہن۔ ہاں۔ انہاں دا جیڑھے نا حال حوال میں ݙے سڳا، ہے قدرتی رنگ میݙے اللہ دا، ایندے وچ میݙی ذات دا کوئی کمال کائنی۔ صحیح ہے۔ میں ہک ݙوہڑا لکھا ہا، پچھ حال، جیڑھے ویلے میݙے سڄݨ دی ڄنج ٹری ہے۔ ہاں۔ استاد لیاقت علی، اللہ بھاویں حیاتی دراز ہووے۔ میں لکھا، پچھ حال نہ اجڑے ویلے دا، ہاں ٻہر آندے اکریج کرائیں۔ واہ واہ۔ پچھ حال نہ اجڑے ویلے دا، ہاں ٻہر آندے اکریج کرائیں۔ ایہا دید غریب دی ݙیہدی رہی، ڄنج آ پہنچی سنوریج کرائیں۔ میݙیاں دھاڑاں کوکاں عرشاں توں ولیاں کئی واری ٹھکریج کرائیں۔ بس عنبر منظر موت دا ہا، ڄنج ٹر پئی جاں قطریج کرائیں۔ واہ واہ۔ قابل غور شعر ہن۔ ڄنج چڑھی ہئی، محمل موری توں آئے نظر نظارے بوچھݨ دے۔ واہ۔ ہا دیگر ویلا جاں ٹریا، کر یار اشارے بوچھݨ دے۔ واہ واہ۔ ڄنج چڑھی ہئی، محمل موری توں آئے نظر نظارے بوچھݨ دے۔ ہا دیگر ویلا جاں ٹریا، کر یار اشارے بوچھݨ دے۔ ہا منظر عین قیامت دا، انوں جھمراں ہن، انوں ٻاکاں ہن۔ واہ واہ۔ بھئی توجہ کرائے۔ ہا منظر عین قیامت دا، انوں جھمراں ہن، انوں ٻاکاں ہن۔ میݙی حالت ݙیکھ کے روندے رہے، معصوم ستارے بوچھݨ دے۔ واہ واہ۔ میݙی حالت ݙیکھ کے روندے رہے، معصوم ستارے بوچھݨ دے۔ بھائی غلام عباس توجہ فرمیسیں، اللہ تعالیٰ تیکوں خوش رکھے۔ میݙے جانی جھوک لݙائی کیویں، اٹھ در تے گوݙی لائی کیویں۔ واہ۔ ہک اٹھ جیڑھا ہوندے نا، سنورا ستھرا ہویا، او دلہن دے اوں دروازے تے ٻلھیندے ہن۔ اوں منظر کوں ݙکھائے، میݙے جانی جھوک لݙائی کیویں، اٹھ در تے گوݙی لائی کیویں۔ ایویں آہدے راوی، میکوں کہیں ݙسا، میں اوکوں راوی دی تشبیہ ݙسی۔ ایویں آہدے راوی، پس ڳئے ہن پلو رو رو چارے بوچھݨ دے۔ واہ واہ۔ ایویں آہدے راوی، پس ڳئے ہن پلو رو رو چارے بوچھݨ دے۔ تیݙا نال پلاݨ دے ٻیک ٻاہݨاں، ول آکھݨا یار خدا حافظ۔ واہ واہ۔ تیݙا نال پلاݨ دے ٻیک ٻاہݨاں، ول آکھݨا یار خدا حافظ۔ ہن نقش ذہن تے نئیں لہندے، انداز پیارے بوچھݨ دے۔ واہ واہ۔ تھی بے وس ٻاہݨ مریندا ہا، ایہا ڳالھ میکوں سمجھیندا ہا۔ کریں معاف میݙی مجبوری ہے، ݙے ڈھول ہلارے بوچھݨ دے۔ واہ واہ۔ ڄنج چڑھی ہئی، محمل موری توں آئے نظر نظارے بوچھݨ دے۔ ہا دیگر ویلا جاں ٹریا، کر یار اشارے بوچھݨ دے۔ لیاقت بھائی ذرا توجہ فرمیسو۔ واہ واہ واہ۔ تیݙا ایویں ہے دستور زمانے دا، نپ ٹردے گھوٹ کچاوے کوں۔ واہ واہ۔ ہا، نپی ودا ہوندے ایویں۔ ہا، ہا، اللہ بھاویں سلامت رہو، اللہ بھاویں سلامت رہو۔ ڈاکٹر صاحب، ہا۔ ہائے ہائے، ایویں ہے دستور زمانے دا، نپ ٹردے گھوٹ کچاوے کوں۔ نپا غیر کچاوا جئیں ویلے، رنگ اݙ ڳئے سارے بوچھݨ دے۔ واہ۔ نپا غیر کچاوا جئیں ویلے، رنگ اݙ ڳئے سارے بوچھݨ دے۔ جیویں گزریا سفر کچاوے دا، کیا حال ݙیواں مکلاوے دا۔ انوں گھر توں غیر دے در توڑیں، ہن صرف سہارے بوچھݨ دے۔ واہ واہ۔ آخری شعر سماعت فرمائے، جت مونگھر مار کے ٹر پئے ہن۔ جتاں دی عادت ہے کݙیں کݙیں مونگھر، جت مونگھر مار کے ٹر پئے ہن، اٹھ جوڑ قطار تے ٹر پئے ہن۔ نئیں بھلݨے عنبر محشر تئیں، میکوں لال کنارے بوچھݨ دے۔ واہ واہ واہ۔ ڄنج چڑھی ہئی، محمل موری توں آئے نظر نظارے بوچھݨ دے۔ ہا دیگر ویلا جاں ٹریا، کر یار اشارے بوچھݨ دے۔